ཡ། མཛའ་བརྩེ་ལྡན་པའི་གྲོགས་པོ་རྣམ་པ། ཁྱེད་རྣམ་པ་སྐུ་ཁམས་བདེ་མོ་ཡིན་ན། ཨ་ཅག་ནི་ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་མགུ་རུ་ཚེ་རིང་ཡིན། དེ་རིང་ཡོད་ས་འདྲ་ཡིན་ན་གནས་མཆོག་ཉི་མ་ལྷ་ས་ཇོ་བོ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་གི་ད་མདུན་འདི་ན་ལ་མེ་ཏོག་ལྡུམ་ར་ལ་ཡོད། ད་འདི་ན་ཡོང་ནས་བརྙན་ཐུང་འདི་ལེན་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་གཙོ་བོ་དེ་ཆི་ཡིན་ཟེར་ན། ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་གཅིག་པའི་རྒན་དཔལ་འབྱོར་ལགས་དེ་ནས་ཐུག་སོང་། ཐུག་ནས་ད་ངེད་རང་གཉིས་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཁ་ལས་ཟོས། བྲོ་བྲོ་གི་ཉི་མ་འདས་ཟེར་མི་འདྲ་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་དེ། གང་ལྟར་ཀྱང་ཇ་ཁང་གཅིག་གི་ནང་ལ་བསྡད་ནས་ད་ནི་སེམས་ནང་གི་སྐད་ཆ་མང་པོ་ཞིག་བཤད། ད་ནི་སྤྱི་ན་ཁོ་རང་འདྲ་ཡིན་ན་ད་ནི་ཨེ་ཙི་ནད་པ་ཡིན་ལ་སྒོས་སུ་ཨེ་ཙི་སྔོན་འགོག་གི་མི་སྣ་ཞིག་ད་ནི་བཤད་མ་དགོས་པ་གི་དེ་འདྲའི་གི་མི་ཞིག་སྙིང་སྟོབས་ཅན་སྤོབས་པ་ཅན་འོ་དེ་འདྲའི་གི་མི་ཞིག་རེད། ཡིན་ན་གྲོགས་པོ་རྣམ་པ་ཚོ། དེ་ང་ཚོ་སྐྲ་ག་ཡོད་མི་ཤེས། རྟ་གདོང་ནང་། སྡུག་ག་ཡོད་མི་ཤེས། སྨན་ཁུག་ནང་ཟེར་བ་ནང་བཞིན་ཡོད་དུས་ད་དེ་རིང་ཁ་ཚང་ད་ནད་ཟེར་རྒྱུ་དེ་ག་ན་ཡོད་ཤེས་ལེ་མ་རེད། དེ་འདྲ་བཟོས་དུས་འགྲོ་ཤེས་ཝ་མོ་ཡི་གཞུང་ཚ། འདུག་ཤེས་རི་བོང་གི་གཙུག་ཚ་བཟོ་དགོས་རྒྱུ་དེ། དེ་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚོ་ཤེས་ལ་འཛིན་རྒྱུ་གི་ཚིག་རེ་མ་བསྡུ་རྒྱུ་གི་སྤྲོ་ཤེས་ན་ང་རང་ཉིད་ཀྱི་རེ་བ་ཡིན། སྒོས་སུ་ཁ་ལ་དེ་དག་སྔོན་འགོག་དང་གཟབ་གཟབ་དོགས་ཟོན་བཟོ་དགོས་དོན་ནི། རང་གི་ཤེས་མི་ཤེས་ལ། མི་ངས་མི་ཤེས། ལྷ་ཁྱེད་ལ་དྲི་སོང་བ་ནང་བཞིན་གྱི་ཐོག་ནས། མི་ངས་མི་ཤེས། ང་ནི་ང་རང་ཉིད་དང་ངའི་ཤེས་མི་རྣམ་པ། ངའི་མི་རིགས་འདི་ལ་སེམས་ཁུར་སེམས་ཁྲལ་ཧ་ཅང་ཆེན་པོ་ཡོད། རྒྱུ་མཚན་དེ་བཤད་ན་རྒན་དཔལ་འབྱོར་འདྲ་ཡིན་ན། ཁ་གི་བཤད་པ་མ་ཚད་ལག་ལ་ལེན་པ་མ་ཚད་མི་རིགས་ལམ་ལྷོང་། བརྒྱུད་པའི་ཉམས་མྱོང་མ་ཡིན་པ་མྱོང་བའི་གི་ཉམས་མྱོང་། ད་ཁོ་རང་ཨེ་ཙི་གི་ནད་པ་ཅིག་ཡིན་པའི་ཆ་ནས། དེ་དག་གི་ཕྱོགས་ལ་རྒྱུས་ལོན་དང་དེ་དག་གི་ཕྱོགས་ཀྱི་དོགས་ཟོན། དེ་དག་ཕྱོགས་ཀྱི་སྔོན་འགོག་ག་འདྲས་བཟོ་དགོས་ན། དེ་ནས་རྒན་ཁོང་ལ་འབྲེལ་བ་བྱས་དང་། རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཕན་ཐོགས་རྒྱུ་100%གི་ཡོད། བརྙན་འདི་རིག་མཁན་ཚང་མ་གི་666དང་སྙིང་དམར་གནོན་པ་མ་ཚད་ཀྱི་བརྒྱུད་སྐུར་མང་ཙམ་བཟོས་ནས། རྒན་ཁོང་གི་ད་ཕྱིར་ན་ཐད་གཏོང་བྱེད་ས་གི་འདིར་ཡོང་། ངས་འདི་བྱ་ད་ཨེ་ཐི་བཟོ་ནས་དེ་འདྲ་བཞག་ཅེས་མ་བྱེད། ཉན་མ་ལུས་པ་ཚང་མ་གི་དོ་ཁུར་གྱིས་བྱེད་རྒྱུ་ང་རང་གི་སྙིང་ཐག་པ་ནས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། རྒྱུ་མཚན་ནི་ང་རང་གི་ཐོབ། འོ་དེ་དག་གང་ལ་ཡང་རེ་བ་མ་ཡིན་པ་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ཕན་ཟིག་ཨེ་ཐོགས་ན་བསམ་རྒྱུ་གི། དེ་ནི་སྤྱི་ཁོ་རང་ཡིན་ན་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་གི་དེ་འདྲ་ཡོད་ལ། སྒོས་ང་རང་གི་དེ་རིང་བརྙན་ཐུང་འདི་བརྒྱུད་ནས་རེ་བ་ཞུ་དགོས་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན། ཁོ་རང་ནི་ཚོང་ལས་པ་མ་རེད། འཁྲབ་སྟོན་པ་མ་རེད། གླུ་བ་མ་རེད། འོ་དེ་འདྲའི་གང་ལྟར་ཆི་རེད་ཟེར་ན་ཁོ་རང་གི་མང་ཚོགས་ལ་ཞབས་ཞུ་སྒྲུབ་པ་དང་ཨེ་ཙི་ནད་ངན་ལ་སྔོན་འགོག་བྱེད་པའི་གི་མི་སྣ་ཞིག་ཡིན་དུས་ཁྱེད་རྣམ་པས་དོ་ཁུར་ཅིག་བྱས་དང་། ཕན་མ་ཐོགས་ན་གནོད་མི་འབྱུང་རྒྱུ་དེ་ང་རང་གི་འགན་ཁུར་ཆོག་ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། རྒན་ལགས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། འོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། འོ་རྒན་ལགས་ཁ་སང་ད་དེ་རིང་ཡིན་ན་ནི་ང་གཉིས་དྲ་ཐོག་ནས་ཡིན་ན་སྔ་མ་དང་ངོ་ཤེས་རེད་དེ། ད་དེ་རིང་ལྷ་ལྡན་ད་གཙུག་ལག་ཁང་གི་འདི་མེ་ཏོག་ལྡུམ་ར་གི་ད་ཁ་སང་ནས་ང་གཉིས་ངོ་ཐུག་སྐད་ཆ་བཤད་རྒྱུ་འདི་ས་རེད་དེ། དེ་སེམས་དགའ་པོ་བྱུང་། དེ་ནས་རྒན་ལགས་ཀྱི་ཤེས་མི་ཚང་མ་གི་ཕར་ཚུར་བརྒྱུད་སྐུར་རེ་བྱེད་རྒྱུ། འོ་ཡ་དོ་ཁུར་རེ་བྱེད་རྒྱུ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།